Ҳара ҳаԥсҭазаараҟны уи аҩыза азҵаарақәа ҳмыӡбаӡацызт. Имариоу зҵаараӡам, иахьа ицоит абри азҵаара ахцәажәара. Уи иаҭахӡам аемоциа аганахьала азнеира. Аԥсны Ахада сара соума, аправительствоҟны аус зуа роума, адепутатцәа роума, хықәкыс иҳамоу акоуп, аҭагылазаашьа еиӷьхар ҳҭахуп. Еиӷьхарц азыҳәан амҩақәа ҳрышьҭоуп, иаҳа имариоу, иаҳа еиӷьу. Ҳара ҳазну амҩа мариаӡам. Апроблемақәа ҳәынҭқарраҟны иҳамоу жәдыруеит. Ара Ахада данцәажәозгьы иҳәеит иҟаҵатәу, Гәдоуҭа араион мацара иҟаҵатәу. Аибашьра еилгеижьҭеи 30 шықәса ҵуеит. Сынтәа аныҳәа дуӡӡа ҳамоуп, ателевидение аҟны хыб ҳзаҟамҵаӡеит. Аихамҩа аны авокзалқәа иҟаз 30 шықәса аԥшра иаҿуп, абгара иаҿуп, уажәоуп ҳаналага азыҟаҵара. Иҳамоуп апроблемақәа, ҳазиааиша апроблемақәа ҳамоуп, ҳариааироуп, армчқәа рырӷәӷәараҿы ирацәаӡаны апроблемақәа ҳамоуп. Абри аекономический суверенитет ҳәа излацәажәо аганахьала аус ӷәӷәаны иаҳуроуп. Ара сара акгьы сӡарц сҭахӡам. Шәара аԥышәа шәымоуп, шәылалагьы ижәбоит. Абжеиҳан. 40 избан? 99% Аԥсны аибашьра ашьҭахь 30 шықәса рыҩнуҵҟала иҟаҵоу аусқәа ргылара иадҳәалоу амҩоума, ахәыҷбаҳчоума, ашколоума, атеатроума, ахәшәтәырҭоума, абри зегь ҟаҵоуп аурыс ицхыраара ала. Убри аамышьҭахь ҳармчқәа рҿы аус зуа, амаҵура, азинхьчара ан аус зуа, абарҭ зегьы ацхыраара убрахьынтәоуп ишаауа. Уи ацхыраара ирацәаны иҵегь иацлартә иҟаӡам аҭагылазаашьа. Аурыс ҳәынҭқар иахьа аибашьра далагылоуп, аибашьра бааԥсы. Уи иара алшара имазгьы еиҳаны иҳаиҭон, иҵегь дҳацхраауан, аха уи аҩыза алшара имаӡам. Ҳара ҳазҵаарақәа аекономика иадҳәалоу ҳара иҳаӡбароуп.